بسم الله الرحمن الرحيم. مغازيه صلى الله عليه وسلم. Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи васалламны къазаватлары, оьзю шонда оьзю ортакъчылыкъ этген. وكانت غزواته صلى الله عليه وسلم في هذه المدة 25. Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю болгъан къазаватлары, шо оьзю пайхаммарлыкъ, оьзю шо элчи болгъан заманындагъы 25 къазаватда болгъан деп айта. وقيل 27. Бирлери айтгъан, 27 къазаватда болду деп айтгъан. قاتل منها في سبع. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шо 25 яда 27 къазаватдан оьзю шонда ябушгъанлары етти къазаватда ябушгъан деп айта. Шолардан дюрдюр бу къазаватларын Бадр, Ухуд ва Хандакъ ва Бани Къурайзат ва Бани Мусталикъ ва Хайбар ва Хунайн ва Таиф. وقيل, бирлери айтгъан, قاتل أيضا بوادي القرى والغابة وبني النضير. Бу Вадил Къурада ва Гъабатда ва Бани Назирлер булан да ябушгъан деп айта оьзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. بعوثه صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны оьзюн йибермеклиги. Ай, бу ерде мурат бу экспедиционный отрядланы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам йибермеклигини гьакъындан. وكانت بعوثه صلى الله عليه وسلم نحو من 50, 50-ге ювукъ экспедиционный отрядны Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам йиберген деп айта. حجه صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьажи къылмакълыгъыны гьакъындан. وحج صلى الله عليه وسلم بعد فرض الحج حجة واحدة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю шу гьажи борч болгъан сонг бир гьажи къылды деп айта. وقبل ذلك مرتين. Гьажи борч болгъунча алдын буса, бирдагъы экини алдын гери къылгъан болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьажини. وخرج صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع نهارا بعد أن ترجل وادهن وتطيب. Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю савбол гьажиге чыкъды деп айта гюндюз. Оьзюню тюклер онгарып, ай, тарап тюклерини, ару май да сюртюп тюклерине, ару атир ийис де тийдирип чыкъгъан. فبات بذي الحليفة. Зил Хулайфа деген ерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гечени оьтгерген деп айта. Бу Зул Хулайфа, бу оьзю микъатдыр. Бу Мадина агьлулар оьзю шонда игьрам байлайгъан ер. وقال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды: أتاني الليلة آت من ربي. Бу гече деп айта магъа Аллагь янындан, есибизден, есимден бир хабар береген адам гелди деп айта. Бирев гелди деп айта. فقال, айтды деп айта: صل في هذا الوادي المبارك. Шу баракатлы ерде намаз къыл деп айтгъан. وقل عمرة في حجة. Ва айт деп айтгъан, умра гьажиге гирди деп. Муна шулай айт деп айтгъан. فأحرم بهما قارنا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю гьажини де, умраны да бирче бир-бири булан къошуп, байлавлу этип, игьрам байлады деп айта. Ай, бу къыран кюю гьажини къылагъан. ودخل صلى الله عليه وسلم مكة يوم الأحد بكرة من كداء من الثنية العليا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Маккагъа гирди бу къаттыгюн, воскресенье гюн, эртен тез Када деген ерден, оьзю Саниятул Улия деген якъдан. وطاف للقدوم, хош гелдинг таваф этди. فرمل ثلاثا ومشى أربعا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам таваф этеген заманда оьзю уьч керен чал юрюдю. Шу юрюген сонг дёрт керен юрюген кюйде юрюдю деп айта. ثم خرج إلى الصفا, сонг Сафагъа барып чыкъды деп айта. فسعى راكبا, минген гьалда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гезеди деп айта. ثم أمر من لم يسق الهدي بفسخ الحج إلى العمرة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю буюрду деп айта, оьзю шу мал соймагъа гелтирмегенлеге оьзюню гьажини фасх этмек булан, بأعلى حجون. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю أعلى الحجون деген, бу حجون деп айта, бу бир тав, бир тавну аты. Ону шонда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам токътады деп айта. فلما كان يوم الجمعة, жума гюн, يوم التروية, тарвияны гюню болгъан заманда, бу тарвия деп айта, бу Арафа гюн болгъунча алдынгъы сегизинчи гюндюр. Тарвияны гюню болгъан заманда توجه صلى الله عليه وسلم إلى منى. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Минагъа бакъды деп айта. فصلى بها الظهر والعصر والمغرب والعشاء. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шонда, шо Минада тюшню де къылгъан, экинни намазны да къылгъан, маркачаны да къылгъан, яссы намазны да къылгъан. Ва وبات بها, шонда гечени оьтгерме де оьтгерген. وصلى بها الصبح, ва шонда эртен намазны къылды деп айта. فلما طلعت الشمس سار إلى عرفة. Гюн чыкъгъан сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Арафагъа барып юрюдю деп айта. وضربت قبته صلى الله عليه وسلم بنمرة. Намира деген ерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны оьзюню палаткасы къурулду деп айта. فأقام بها حتى زالت الشمس. Шонда турду деп айта, Намиратда. Намирада деген ерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю гюн ортадан бу якъгъа барып авгъунча. فخطب الناس وصلى بهم الظهر والعصر بأذان وإقامتين. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам адамлар булан тюш намазны къылгъан, экинни намазны къылгъан, бир намаз чакъырмакъ булан ва эки къамат булан. Ай, бу ерде жамны айта дагъы, эки де тюшню де экисин де бирче жыйып, намаз да чакъыргъан, сонг намаз къылгъан, сонг намаз чакъыргъан, сонг къамат этди, сонг намаз къылгъан, сонг бир дагъы къамат этген, муна шу, сонг бирси намазын къылгъан. Муна шу кепде бир намазда эки къамат булан эки намаз къылгъан деп айта жыйып. ثم راح إلى الموقف, сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам барды деп айта оьзю шо токътайгъан ерине, Арафада. فلم يزل يدعو ويهلل ويكبر حتى زاغت الشمس. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам таймады деп айта. لا إله إلا الله деп айта туруп, оьзю такбир сала туруп, гюн артгъынча деп айта. ثم دفع إلى المزدلفة بعد الغروب. Гюн артгъан сонг Муздалифагъа барып тербенди. وبات بها, шо Муздалифада гече къалды. وصلى الصبح, ва эртен намазны къылды деп айта. ثم وقف بالمشعر الحرام حتى أسفر. Ярыкъ болгъунча шо Машъарул Гьарам деген ерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам токътады деп айта. ثم دفع صلى الله عليه وسلم قبل طلوع الشمس إلى منى. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тербенди деп айта гюн чыкъгъынча алдын оьзю Минагъа. فرمى جمرة العقبة بسبع حصيات. Сонг Жамратул Акъабагъа етти таш атды деп айта. وفي ثلاثة أيام التشريق كان يرمي في كل يوم منها الجمرات الثلاث ماشيا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьар шу уьч де таш атагъан гюнлер барып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам юрюп таш ата болгъан деп айта шо таш атагъан ерге. بسبع سبع, ай, етти-еттишер таш ата болгъан. يبدأ بالتي تلي الخيف ثم الوسطى ثم بجمرة العقبة. Шо Хайф деген булан, Вуста дегенден сонг Акъаба дегенни, шулар булан барып гьарисине гьар гюн еттишер таш ата болгъан. ويطيل الدعاء عند الأولى والثانية. Биринчисинде, экинчисинде де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дуаны кёп узакъ эте болгъан. ونحر صلى الله عليه وسلم يوم نزوله منى. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю шо Минагъа тюшген гюн, шо Минагъа токътагъан гюн сойду деп айта. وأفاض إلى البيت, ва Байтуллагьгъа барып тербенди, Аллагьны уьюне. فطاف به سبعا, ва етти керен шонда таваф этди деп айта. ثم أتى السقاية. Сонг Сикъаягъа, бу Сикъая деп айта, бу гьажгъа баргъанланы сув ичеген ери, Замзам ичеген сув ер. فاستسقى, ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шонда Замзам сув талап этди, ай, Замзам сув алды. ثم رجع إلى منى, сонг Минагъа барып къайтды деп айта. ثم نفر في اليوم الثالث, уьчюнчю гюн Минадан гетди. فنزل المحصب, Мугьассаб деген ерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам токътады. وأعمر عائشة رضي الله عنها من التنعيم. Танъимден тавлап Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу Айшатгъа умра булан буюрду деп айта. ثم أمر بالرحيل, сонг буюрду Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю гетмек булан. ثم طاف للوداع وتوجه إلى المدينة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сонг буюрду оьзю шу савбол таваф этмеге. Ва сонг Мадинагъа бакъды деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. وأما عمره صلى الله عليه وسلم فأربع. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню умралары дёрт умра къылгъан болгъан. كلها ذي القعدة. Барысы да о умралары къылгъан Зул Къаъда деген айда болгъан. والحمد لله رب العالمين.